हाँ पहलवान जी भाई, पहलवान नगीनो हीरो कां गयो? कद को नगीनो हीरो है बार को। आओ थे मने पूछी रया, मने कई मालूम हो, गाम में घूमी रयो है यो तो, थाने ध्यान रखनी पावे क्या? अरे मु ध्यान ने सब रख लूं, पर तू कई करे है, हैं? हाँ, आराम ती चाल पहलवान हो, आराम ती। अरे काकासा थी कही दीजो आपने। हाँ, मेड़ी ऊपर से पड़ियो हूँ। तो कही दूँ, हाँ, चाल, चाल, चाल। अरे सोरा, या कई की लागी थारे माथा में? आगे आवे ने, पाछे पाछे कई घूमी रियो है, आगे आवे ने। अरे काकासा मु कां कई रियो यार, थी कही दीजो यार, है नी? हमारी बात थी। अरे कई बोल रियो पाछे पाछे, अदर अदर, आगे आवे नी, यां बोले नी। अरे कई कोनी, या तो लागी है, मेड़ी ऊपर थी पड़ गयो तो मु। अच्छा कला माँ क्या कर रियो तो तू, मालूम नी पड़े तू, हैं? नगीनो हीरो। अरे कोनी, वो एकदम थी का पग खसकी गयो। हाँ, मैं अपने गाँव में पीरियो कोनी के, वन के मेड़ी माँ पग खसकी गयो, पड़ गयो मु। पग खसकी गयो तो यूं, अब देखे साल नु साफ है के। अरे ओ काकासा, कई केवो नाना छोरा छोरी को। ये पड़ी मिल जावे, ने मातो पड़े लावे, ने के मालूम नी पड़े, ने घरे के कोनी। वो तो हऊ रियो के मु ल्यायो अने घरे, पट्टी अट्टी कराई ने, जो वा। हाँ, पट्टी कराई ने ल्यायो, वा तो बड़ी बात है, पर यो सोरो हाँची कई रियो के झूठ बोल रियो है, मेड़ी पे ती पड़ियो के दूजो लागी है? अरे, कोई मेड़ी पे थी नी पड़्यो काका जी, कई बताऊँ मु थाए बार। हाँ, तो कई थी पड़्यो बता न तू। तो कोनी भाई जी, मु तो मेड़ी पे थी पड़्यो, काकासा न्यू कई रिया। कोई मेड़ी पे थी नी पड़्यो, मु थाए शुरू थी बात बताऊँ, हाँ, डबो मारी बात हुणो। काले यो पहलवान ने ऊ रावलियो, दोई माँ मेड़ी पे बैठा था, ने मेड़ी पे बैठा बैठा बातां करता था, ने फोन आयो के छोरा के लड़ाई वेगी, ने आई जाओ। जो हुआ, जो छोरा के लड़ाई वेगी, जो वटे गया, रावलियो ने दोई। ने हामे वाला दो छोरा था, नी तीन छोरा था। ने अने मार्यो पकड़ी ने, जो उनका अंडा वाला भाई है, वे रावलियो ने आवलियो। ने अने ठोक्यो पकड़ी ने। ने यहाँ बाने बैठो तो, यहाँ होटली बाने। ने मने को कई वेग्यो, के लाई आई, सब बात पूछी मने। मने कियो चल तने घरे छोड़ना हो तो, ता घरे कई नी कूं, मु जल्दी घरे ल्यायो मु अने। हाँ, वो तो काम आयो वणा छोरा ने। ओ मारतो हाथ पग, हाथ पग तोड़ देता। गैंगस्टर बन रहा बापड़ा ही। हाँ, ने वो रावलियो, अने हेंडे हेंडे, के मु भी गैंगस्टर हूँ। ने लोगां ने मारन डरपावा, ने देखी लो ऐसा गैंगस्टर ही, देखी लो। हाँ, को गैंगस्टर तो मगाड़ू हो बैठा को। गैंगस्टर बन रहा बापड़ा। भाई जी। अच्छा, मारो मती, दो मती, रहने दो, रहने दो। अबे नी करेगा। अबे नी करेगा, अबे तो होश है ही कोनी वो। अबे नी करूँगा। तो दर्शकां, थाए मालूम पड़ी, देख लो, गैंगस्टर बनता था, हैं? गैंगस्टर मत करो, ने पढ़ाई वढ़ाई करो, ने आईएएस आईपीएस बनो, ने वीडियो को शेयर करो, ने चैनल को सब्सक्राइब करो, और दोस्तों में वीडियो को शेयर करो। और दोस्तों, अंत में मैं यही कहूँगा कि छोटे मोटे गैंगस्टर नहीं, बनना है तो बड़े गैंगस्टर बनो। दुर्लभ कश्यप, लॉरेंस बिश्नोई। अबार भी बन रियो पे, डब, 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 डब। अरे कोनी, कोनी भाई, मैं तो मजाक कर रियो हूँ।